Baru masuk pertama kerja. Nah, aduh, Tin, aduh, rajin memang sekali rajin kalau begitu. Banyak orang tu begitu. Bos lewat, dia sasapu cuma itu tampa terus. Job fair dalam upaya pengentasan kemiskinan dan pengangguran. Pengangguran. Job fair. Job fair ini kok atau bursa kerja kok. Bursa kerja. Jadi salah satu upaya pemerintah khususnya Dinas Ketenagakerjaan untuk apa? Mengurangi angka pengangguran. Pengangguran. Dan kemiskinan. Betul. Dengan apa? Mempertemukan pencari kerja dan perusahaan yang membutuhkan. Perusahaan-perusahaan. Tenaga kerja, iya, itu. Kan tu lalu belum terlalu lama ini, iya, tu di mall ada beking job fair. Ada beking. Banyak sekali perusahaan-perusahaan yang buka. Aduh, kong, Buka-buka lapangan ada kerja. Buka lapangan kerja. Aduh, kong banyak sekali juga, Tin, tu depe peminat-peminat. Iya, karena banyak yang belum ada lapangan kerja toh. Ternyata kote di sini, ternyata kote di sini banyak pencari kerja, banyak juga lapangan kerja. Banyak lapangan kerja, cuma dia nak mo cari tahu toh. Iyo. Jadi job fair ini juga menjadi ajang bagi perusahaan supaya dia mencari apa? Kandidat yang tepat dan bagi pencari kerja untuk supaya mendapatkan informasi lowongan pekerjaan. Betul. Dan berjejaring dengan perusahaan dan profesional di bidang masing-masing, no? Toh, misalnya perusahaan ini, dia di bidang ini. Iya. Dia mau rekrut pekerja yang seperti apa, begitu. Dia semua kasih kamari depe ketentuan-ketentuan apa. Ini persyaratan seperti ini, gitu. Oh, kita di bidang apa ya, dia bilang umpamanya, apa, mesin, mesin umpamanya. Oh, kita Bagian teknik. Teknik, kita memerlukan lulusan ini. Kita di bagian administrasi. Administrasi begini orang. Oh, begitu, jadi dia akuntansi, begitu, no? Jadi, ini manfaat job fair ini, iya, bagi pencari kerja dia memperoleh apa, informasi untuk lowongan kerja dari berbagai perusahaan. Iya. Toh, setelah ada job fair dia, oh ternyata di perusahaan ini ada terima begini ini. Oh, kita cocok di perusahaan ini, iya, begitu toh. Jadi kan itu betul ini no, pemerintah kasih itu kan ada kerja sama kok dengan pemerintah. Cuma yang buka, apa, untuk ngoni mau melamar akang pekerjaan ini perusahaan-perusahaan. Perusahaan-perusahaan. Jadi swasta dah. Swasta. Jadi bagi pemerintah itu berarti ini menurunkan angka pengangguran dan kemiskinan. Iya. Kemudian meningkatkan kualitas sumber daya manusia. Jadi melalui pelatihan, iya, toh, informasi yang dong so kase, kemudian memfasilitasi pertemuan antara pencari kerja, iya, dengan perusahaan yang ada bilang ada beking itu dang. Jadi itu tu banyak juga ada kan anak-anak pe lulus SMK atau SMA, dia belum suka mau kuliah. Dia bilang, Mak, so mo suka kerja. Atau, Pak, kita mo suka so mo kerja. Silakan, ini job fair ini no. Betul. Iya, upaya pengentasan kemiskinan atau dia pikir-pikir daripada kita cuma di rumah menganggur ke sana kemari, lebih baik kita cari kerja. Tahu-tahu tiap bulan ada gaji. Iyo, toh? Ada pemasukan, ada pendapatan. So nyanda minta-minta pa orang tua. Nah, nyanda lei mo tangan di atas. Iyo. Iyo toh. Ini, jadi ini job fair Kota Manado, pemerintah Kota Manado, mulai Dinas Ketenagakerjaan, dorang rutin kote ja adakan ini job fair ini supaya membantu dong pe warga dapat pekerjaan. Oh. Ada juga Tin tu hari tu untuk da dapat batanya pa dorang. Da lihat, aduh, kiapa ini mall ini pe banyak sekali. Oh, da tulis ke mana? Oh, job fair. Iya. Job fair Manado. Dia ada batas juga kote umur. Iyo, jadi kalau ngana masih umur 16 tahun, Belum boleh. Belum boleh. Jadi tunggu Dia bukan 16, 17 belum boleh kote itu. Belum boleh. Iya. Ada depe batas usia. Nanti Dia 20 atau 21 sto? 18 kata so 18, boleh. Oh. 18. Jadi ini, apa manfaat diadakan job fair ini kwa? Iya. Nda sama dengan melamar pekerjaan secara online. Ya, nda sama. Jadi di job fair ini, iya, bisa berbicara langsung dengan perekrut, ya, yang menerima dang. Jadi kan tu misalnya ada yang mau suka iko acara job fair, misalnya ada buka, toh, kan selalu-selalu dong ja buka. Iya. Jadi silakan penuhi itu syarat-syarat. Misalnya ngana so punya akun pencari kerja. Iya. Oh, ada akun. Ya, kalau belum segera daftar. Iya, toh? Beking. Daftar akun pencari kerja, kemudian verifikasi ngana pe nomor handphone melalui halaman akun pencari kerja itu. Jadi, gitu, memang, oh, itu depe apa kang? Depe syarat-syarat. Persyaratan. Supaya kan tu serta ada dang, oh dorang so tahu, oh ngana so ada kang, iya, so ada ngana pe akun, oh, coba ngana buka. Iya. Mana yang ngana mau itu, di perusahaan yang mana? Ngana mau ambe, ngana mau pilih. Mau diwawancara dulu. Nah, begitu. Jadi ada apa, di bagian properti, ada di, pokoknya banyak. Tu hari untuk da lia di sana, banyak depe apa, depe tinggal mo pili. Tinggal torang mo pili. Tentu apa dari torang pe bidang. Iyo, masing-masing. Jangan di masing-masing. Jangan torang umpamanya ini, oh torang mo suka ini, torang pili laeng. Lantaran mo iko-iko tamang. Nyanda sesuai dengan apa, keahlian. Keahlian, skill dorang ja bilang. Lantaran skarang kwa dong bilang, ya ngana pe skill itu dibutuhkan skali. Soalnya jadi ngana pe kemauan juga. Jadi samua katu, jadi membantu dang ngana di dalam supaya ya, ada terjadi lebih banyak itu pengangguran. Pengangguran.